Hello Mising bírém, appíng kumrígsudung ngo Mondip Pegu, YouTube channel sok viewers appíngém. Dokké silo ngolu gídak Bakhuda Mondir, Bakhuda Mondir émílo kinmané kamapé sagé. Dokké ngolu silo kumkapé gídak Bakhuda Mondir dém, bírmédé, ngo gídak, orokké ajon. Ajon désin bírmédém gíbola gídak. Orokké sidé kapangai dupé gate dé, Bakhuda Than, mondir gate dé sé. Main gate débo na sidé, orokké ngolu sokké dugala gíyé, orokké katíla dutoka, édíko léngkan biladan léngkan bitíl duyé. Dokké ngo nolukolopé ngo video ngém aiyopé bilamang, karon kapila bilatoman émmílo ngo youth festival dok video ngém. Youth festival dok ngolu 5 din ko duto, 5 din ko dunggela ngo pas da video ko bilatomang, bila nolukolopé sorry, kapila bilatoman émmílo mobile charge ko kamangai. Aru video bonayo namdémsin mane upload lamangai. Karon yumé saita do bak, mane ro saita do bona. Aru bila upload lamai, bila nolukolopé sorry. Orokké bilagom silokké video sém appíngé ka like polai. Dokké supak ngolu finally píngtobong, orokké pínggela supak horai binané bunmang ko, aru édémpé kopak ko, narikol ko langgela ngolu supak nakap gé. Orokké sidé kapangai dupé, léngbidubong narikol, aru mithai, bunmang, aru kopak dé, élé kapangai dupé kopak dé. Dokké ngolu supak gíyé, aru kap katíl dutoka. Dokké supak ngolu finally supak latobong, ngolu supak Bakhuda Mondir sém kapé gídak ko. Orokké gíla supak ngolu horai bipénam na sidé kopak, aru logote guyé pan, orokké appíng jugar appíngém bomdak bona, orokké kumpén na. Orokké ngolukké sidé ajoné gom gídung, orokké ajoné, orokké ngokké bírmédé ebar higher secondary exam biyém na yam, bímsin kumbokapé gídung, logote ngokké 1 bosor murdém na ngo sidé Bakhuda Mondir sém Bhagwanor kripat kumkap gídu bona. Orokké silo nolukolopé édíko léngkan ladan léngkan biyé, orokké appíngé video sém skip mapé katíl dutoka. Aru Bakhuda Mondir sém appíngé motinsudak je, kummílo aru akha monubansa pur hoi, orokké édémpé kumyé bona. Orokké dégé sidé bul katoka dégé gídung Bakhuda, dokké supak kapangai dupé sidé ngolu gate dopé supak gíla gídakbong. Orokké taniyé déko dusan kinmang, kintu agot do prai supak ngolukké higher secondary pé matric biyé aído, step by step gísa nam mampé dungai supak, dokké déko tani kamanémpé idak. Prai bak deubarém bak gídak. Orokké sidé kapangai dupé. Bakhuda sokpé gíné dudak, nolukolopé ngo Bakhuda sok video ngém gom duta tinta ngo bitakbong, kintu holeo gídung jetia nolukolopé ngo ajoko léngkan bidung. Aru poristiti gom change idak, kintu change dusan change masan ngo supak lopé gípímara, orokké gípídakdo kapé idak ji, léngkan biyé. Dokké supak ngolu finally main Bakhuda ruingar ké gate dopé gípítobong. Télé nam tém kapangai dupé. Sri Sri Basudev Than Norohua Sotro. Aru Dokké supak ngolu dhup dém rompoyé, dhup saki jolai poyé, aru jolai gela pé kumyé. Dokké sidé kapangai dupé, sidé hoise dhup saki jolai kodé, aru jolai gela oinolo kumkap gé. Dokké supak kapangai dupé, sidé ngolu kumkapé gíadakbong, sémpé line pati padak. Kintu supak tani komna, dokké tiko ngolu deri mayé. Ngolukké matric bida konin do ngolu kumdakdo pura mane bhir dagai, kumkolo mane last pé gíné dé kintu déko lagikabong, orokké silo bohut besi gom payé. Dokké supak ngolu finally kumtobong, orokké kumgela supak ngolu bunmang sunmang ké ngolu dokon na bomyékubo na, ajoko bomna suyékubo na Bakhudar namot aru, orokké sidé kapangai dupé dégé kumné. Orokké sidé mondir sang kapangai dupé. Dokké sidé ngokké ajoné, dokké dé ngokké bírmé. Dokké élé baru, bíkké bírmém dagélé. Dokké bísin bírmém gíbotak, ngosin bírmém gíbotak. Dokké kapangai dupé, dokké élé mane Bakhudar namot kiba eta bona dokké bírmé. হ'লেও বহুত দূৰ-দূৰণিৰ পৰা ভকত বৈষ্ণৱ আহি আছে। সেৱা সৎকাৰ কৰিছে, মানে ইয়াৰ ফল পাইছে কাৰণে, বাসুদেৱে মানে অপাৰ মহিমা তেওঁ কৰি আছে কাৰণে। আৰু বহুত দূৰ-দূৰণিৰ পৰাই আহিছে যাত্ৰীসকল। ফল পাইছে কাৰণেই আহিছে। অ, এইটো কথা। এতিয়া এইটো সমস্যাত মানে পৰীক্ষাৰ্থী ল'ৰা-ছোৱালীবিলাক আহিছে সেৱা কৰিবলৈ, বাসুদেৱৰ কিবা কৃপা পাবৰ কাৰণে। তেওঁলোকে ইয়াৰে মনোবাঞ্ছা সিদ্ধি কৰি বাসুদেৱৰ ওচৰত সেৱা জনাই পৰীক্ষাৰ্থী পৰীক্ষা দিব আৰু। নিশ্চয়। আৰু আপোনালোকে ক'ৰ পৰা আহিছে? আমি মাজুলীৰ পৰা। মাজুলীৰ পৰা। কেনেকে লাগিছে মানে এইটো বাসুদেৱত সেৱা কৰি? বাসুদেৱত বহুত হেৰি বিশ্বাস আছে, আমি বিশ্বাসতে আহিছোঁ। Nischoi. Aru kapangai dupé, dokké dégé mane Majuli dé, moté moté lokké kumkapé gídak. Dokké mane méliksula aru édémpé kumnam dém padak. Dokké supak ngolu kumgela gílendakkubong, orokké gílendakkula sidé gate sok gílendakku, orokké élé kapangai dupé gate lé, kekon kesak do kapé sitém molikla letuji. Odokké kapé kapodak ji. Orokké silokké video sém besiko araimabong, sogolok ending dubong. Orokké kapé ikan appíngé comment do bibilangka.